One way is never yours. Irooj kōn wōt, one way is called is yours. Irooj kōn wōt, one way, inaaj kotak pein ñan eok im kabuñ ñan eok. Irooj kōn wōt, one way. Oh, is never yours. Irooj kōn wōt, one way. Kōjeañ ej pād ilo Hibru 13 jebta. Ilo jaar ba ṃōttan kein ak ṃōttan eo āliktata in, im ej bōktok jeṃḷọkin Hibru 11, 12 kab 13 jebta. Im rej eoon ko me rej kaalikkar men in tōmak. Im ilo jebta 11, jenaaj bar āliji im kwaḷọk ta ko jaar kōmmeḷeḷeiki ilo iien ko remootḷọk. Ej kōnono kōn mour in tōmak, kaalikkar ta in tōmak. Im ilo 12, ekwe ej kaperan kōj kōn tōmak, kwaḷọk bwebwenato in armej ro raar mour kōn tōmak. Im jeṃḷọkin mour ko aer, im āliktata, kiiō ej kwaḷọk kōn mour ko me rej kaṃool tōmak eo ad. Men ko me rej kaalikkar ke kwe juon ri tōmak. Men ko rej waḷọk ilo mour. Im ikōṇaan bwe jen leḷọk Baibōḷ kein ad ñan Hibru jebta ṇe āliktata, ilo Hibru 13 jebta. Ṃōjin an kōnono kōn ta in tōmak, eṃōj ad kar lo ke tōmak men eo jej jab lo kōn mejād, kōjatdikdik kōn juon men enaaj itok. Im ioon jebta 12 ej kaperan kōj kōn jet ro me rekar mour kōn tōmak, bwebwenato in ri tōmak ro ilo Baibōḷ. Im tōmak ekar waḷọk ilo iien ko reṃṃan, iien ko repen, ak ej wōr tōmak. Im āliktata, kiiō ej kaalikkar ak kōmmeḷeḷeiki ñan kōj men ko kwōmaroñ loe ilo mour an juon armej, im ej kaalikkar ke e juon ri tōmak. Eṃōj ad loe ilo 13 jebta ilo eoon kaṇe ṃaantata. Im jebta in ej kōnono kōn ṃōṇōṇō in jeṃdoon ilo Jetōb men eo ṃoktata. Jaar ba ewōr emān ṃōttan ko. Ṃōttan eo kein karuo ej ñan kōttā ñan ri tōl ro ilo mour in Jetōb. Im kein kajilu, bōk koṇaad ilo kabuñ ilo Jetōb. Im āliktata, jeḷā kajjien wōn eo ej Irooj ilo mour in Jetōb ko ad. Im kiiō jenaaj lale ṃōk pedped in, jaar ba pedped in jeṃdoon ak iọkwe, pedped in juon jeṃdoon ej iọkwe. Im ri Kūrjin ro Hibru kar jet armej ro ejjeḷọk pere ke rekar pād ilo ebbeer, elōñ men in kabbeer er, matōrtōr, eñtaan, ro jeraer raar joḷọk er kōn aer mour ñan Kraist. Im jaar ba pedped ak jeṃdoon eo eṃwilaḷ im ṃool ejjab pedped ioon ro jerad kab family ko ad. Bwe juon iien renaaj meḷọkḷọk kōj, jet iien renaaj matōrtōr kōj, āinwōt ear waḷọk ñan ri Kūrjin ro ilo Hibru. Ak pedped in mour ilo Jetōb ej ilo ad tōmak ilo Kraist. Mour im jeṃdoon ippān Kraist, jeṃdoon eo in eḷaptata. Jej kajjioñ in summarize wōt ta ko jaar būki. Im jaar barāinwōt ba bwe jān eoon kein jemaroñ in lo ke ijo ewōr iọkwe eṃool an ri Kūrjin, ekwe enaaj wōr karuwainene. Āinwōt ej ba ilo eoon kaṇe jinoin tata, 1 kab 2 eoon. Im ej ba, en pād wōt iọkwe jemjein jemjatin, koṃwin jab meḷọkḷọk kōn keini ro ruwamāejet, bwe ilo ami kōṃṃan men in jet raar keini enjeḷ raṇ im jaje kajjier. Iọkwe ej waḷọk ṃoktata. Im ñe ewōr iọkwe, ekwe ewōr keini doon ak karuwainene doon. Im ear waḷọk ilo jaar kwaḷọk kōn mour an ri Kūrjin ro ṃokta kab ro raar mour im tōmak Anij ilo Kalliṃur Ṃokta. Āinwōt Ebream ear jaje kajjien enjeḷ ro, ear jaje kajjier ak ear karuwaineneik er. Āliktata ear jeḷā ke juon iaan enjeḷ ro ej Jisōs, ṃokta jān an kar ḷotak ilo kanniōk. Im ijellọkin men in, jaar bar kwaḷọk ke pastor ro, jej lo ilo Baibōḷ, im rikaki ro, ri itoitak ro, rekōn itoitak, ilo aer itoitak im kwaḷọk naan, ejjeḷọk jikin aer jokwe, eo ijo rekōn jokwe ippān armej ro me rekōn kōṃṃan jar ilo iṃōko iṃweer. Kab barāinwōt elōñ ri Kristian, ekar ejjeḷọk jikin aer jokwe āinwōt ke raar kadiwōjḷọk er, ro nukier, ejjeḷọk aer ṃani, reban kōḷḷā wōṇāān hotel. Eo, ijoko raar karuwaineneik er. Im ilo ad kōḷmānḷọkjeṇ kōn men in, ekwe, jej lo ke unin an armej rein kar karuwainene, ewōr iọkwe. Im iọkwe eo ej kōṃṃan im ej kaṃool ke kwe juon ri Kristian. Jete ej tōmak men in? Jete ej tōmak? Ejjeḷọk. Ekwe, kōjeañ wanlaḷtak wōt lale. Moses ej kwaḷọk bwebwenato in Ebream. Āinwōt jaar ba ke ekar karuwaineneik Jisōs. Āinwōt jaar ba, ilo Kalliṃur Ṃokta, Jisōs ekōn waḷọk ilo nemāmein armej jet iien, ilo wāween enjeḷ, jet iien ilo kōdọ, jet iien ilo kijeek, jet iien dekā, aolepen men kein. Āinwōt Baibōḷ ej ba, dekā eo me ear ḷoor armej ro ilo āne jeṃaden, ekwe ej Jisōs eo. Me Moses ekar deñōte juon alen, im tokālik, Anij ekar ba kōnono ñan e. Ak Moses ekar deñōt alen kein karuo, im eñin unin an Moses kar jab deḷọñ ilo ānen kalliṃur. Kōnke ear kọkkure type eo kōn katak kōn Jisōs. Jisōs ej unin mour, ej dekā eo, im barāinwōt ej dān in mour. Im juon wōt alen ear aikuj in deñḷọk e, kōnke juon wōt alen an Jisōs mej ioon debwāāl, ejjab ruo. Im Moses ear kọkkure type eo, katak eo kōn typology, ekwe kọkkure. Āinwōt, eo, juon wōt alen, ear ba kōnono ñan e, ejjab kōnono, ak ekar deñōte. Ekwe, kein karuo, jān ad ḷōmṇak kōn iọkwe, pedped in jeṃdoon eo in iọkwe. Karuwainene, im ijellọkin karuwainene, ekwe, jej lo ke jān eoon kein ruo iṃaan rej kwaḷọk kōn kapijuknen, ej ijo ṃoktata iọkwe an ri Kristian ej aikuj in waḷọk ie. Im 4 jebta. Kōjeañ, joḷọk bōd, 13 jebta kab 4 eoon. Ej kōnono ilo wāween in, ej ba: Armej otemjej ren kautiej pālele, im en kwōjarjar jikin babu, bwe Anij enaaj ekajet ro ri ḷōñ otemjej. Eo, kapijuknen ijo ṃoktata iọkwe an ri Kristian ej aikuj in waḷọk ie. Im juon kapijuknen Kristian ej aikuj in ijjino kōn Christian marriage. Aikuj in kwōn, āinwōt ej ba ijeṇe, armej otemjej ren kautiej pālele, im en kwōjarjar jikin babu. Im jaar kar kōmeḷeḷeik ilo wiik eo ḷọk ke meḷeḷein ba kwōjarjar jikin babu, aer pād ippān doon, koba ippān doon, en ekkar ñan ankilaan Anij. Im eñin ankilaan Anij bwe en wōr Christian marriage ak koba ippān doon ilo jeṃdoon an ri Kristian. Āinwōt ij ba, jej ka-summarize wōt ta ko jaar kōnono kaki. Im jemaroñ kajjitōk, etke ej aikuj in erreo jikin babu? Kōnke Baibōḷ in ej lukkuun kaalikkar, āinwōt ej ba ijeṇe. Anij enaaj ekajet ro ri ḷōñ otemjej, im ewōr ruo. Jeḷak kōjerbal Kajin Ṃajeḷ eo, ruo ḷōñ, kein kajuon, ruo wāween. Ḷōñ, ñe ruo armej rej koba ippān doon, ak rej jañin ṃare. Im eo juon, rej ba lejān ilo Baibōḷ in, ilo Kajin Ṃajeḷ eo. Ñe ruo ri ṃare rej kọkkure mour in pālele eo aer im bar pād ippān juon armej. Eo, ṇa etan jerọwiwi im ejjab eñin kōṇaan eo an Anij. Eñin unin Baibōḷ in ej ba. Im ej ba armej otemjej ren kautiej pālele im en kwōjarjar jikin babu bwe Anij enaaj ekajet ro ri ḷōñ otemjej. Ewōr jet eoon ikar liwōj ilo wiik eo jeṃḷọkḷọk, im kwaḷọk ke emaroñ waḷọk ekajet ilo tōre in. Ak ebar maroñ waḷọk ilo iien eo āliktata. Kōjeañ ṃōk lale ilo bok in Revelation. Bok in Revelation, 21 jebta, im jen kōnono ippān doon 8 eoon. Bwe ej juon eoon eo ekanooj in eṃṃan. Im ej kwaḷọk ke juon iaan men ko me Anij enaaj ekajet kaki. Āinwōt ej ba ilo 8 eoon, ak ñan ro ri-pikōt, meḷeḷein ro ri-pikōt, ro remijak in itok ñan ippān Anij, itok in bōk Jisōs bwe en aer Ri-lọmọọr. Ri-pikōt, remijak. Im ro rijab tōmak, meḷeḷein pere. Ilo, koṃ naaj keememej ilo jebta eo juon me jaar kōnono ippān doon ilo 12 jebta ej ba. Joḷọk men ko reddo kab jerọwiwi eo. Ejjab ba jerọwiwi ko, jerọwiwi eo ej meḷeḷein pere, jab tōmak. Kōjeañ ej katak kōn tōmak. Im kaṃṃoolol Anij, kiiō ej ba. Ilo 8 eoon. Im ro jōjōik er, ro rej kōṃṃan ḷọk men ko rettoon. Im ro ri-uror, ṃōrō, im ro ri-lōñ, āinwōt iar kōmeḷeḷeiki, im ro ri-ṃadṃōd, im ro ri-kabuñ ñan ekjab, im ro ri-riab otemjej, aer jen kōj enaaj ilo loṃaḷo in, loṃaḷo ej urur kōn kijeek im brimstone, eñin mej kein karuo. Im kaṃṃoolol Anij, bwe ej kwaḷọk juon naan in, kwōlo Anij joñan an iọkwe kōj, aolep iien ṃokta jān an waḷọk juon men in kaje ak ekajet, ej kaalikkar jouj eo an, kaalikkar ke ewōr juon iaḷ in ko. Ear waḷọk ilo mour an, ilo iien eo Noa. Ekar waḷọk ilo iien eo Lot. Ṃokta jān an waḷọk ibwijleplep, ear kwaḷọk. Ṃokta jān an bwil Sodom im Gomorrah, Anij ear bar kwaḷọk ñan Lot bwe en jiroñ armej ro nukun ro repaake. Im epepen in ej bar jiroñ kōj bwe jen kwaḷọk ṃool kein, ke enaaj wōr ekajet ñan kain armej rot in ej waḷọk ilo 8 eoon. Im kaṃṃoolol Anij. Bōlen jemaroñ in mijak ak im ba, o, kiiō ij jab maroñ, jab. Anij eḷap an jouj, im emaroñ jeorḷọk bōd an kain jerọwiwi rot kein. Ejjeḷọk juon jerọwiwi enaaj pād wōt ñe jej tōmak ilo Jisōs Kraist. Im ej ba, mour in Kristian, kapijukunen an juon ri-Kristian, ewaḷọk, jej ḷōmṇak ke ijo ṃoktata iọkwe ej waḷọk ie. Im ej aikuj in jino kōn juon kapijukunen in Kristian ak juon mour in Christian marriage. Mour ekkar ñan kōṇaan eo an Anij. Eo, kajjitōk eo emaroñ wōr, itok juon kajjitōk, ekōjkan an Anij ekajet kain jerọwiwi rot in? Im jej ba ej waḷọk, emaroñ waḷọk kiiō ak emaroñ waḷọk tok ālik. Ilo bok in Rom 1 jebta, kōjeañ naaj ṃōk ālōkḷọk ñan Rom 1 jebta. Rom 1 jebta, im jen kōnono ippān doon, 24 ñan 27. Wāween im ta ko, wāween an Anij ekajet jerọwiwi ko, kain jerọwiwi rot Anij ej ekajete. I Rom 1 jebta, 24 ñan 27 eoon. Ñe eṃōj ami loe, ikōṇaan bwe jen jiṃor kōnono ippān doon ilo juon wāween eo ealikkar im meḷak. Im jujen naaj meḷeḷe kake, kōḷmānḷọkjeṇ kōn naan kein reṃool an Anij, im kaṃṃoolol bwe ejjeḷọk men in ekar ṇooje jān kōj. Ilo eoon, ilo 1 jebta, 24 ñan 27 eoon. Ej ba naan kein. Kōn men in Anij ear leḷọk ñan er ettoon kōn lōñ ilo būrueir, bwe ren kōnanaik ānbwinnier ippān doon. Ej kwaḷọk kōn armej in im ej aer ukōt, ñe kwōnaaj lale eoon kein iṃaan. Ukōt ankilaan Anij, kōṇaan eo an Anij, aiboojoj an Anij, etke ekar kōṃṃan armej. Im kiiō ukōte, kōn ke armej in ukōt aiboojoj an Anij, wāween Anij, nemāmein Anij, ñan jet men ko me ej ba, ijeṇe ej ba, ro wabanban. Remaroñ in mej, ejjeḷọk mour ilo er. Wabanban. Ej ba, wāween ba, me ej kōnono kōn kabuñ ñan ekjab im men ko āierḷọk wōt. Kiiō ej ba, kōn men in Anij ear leḷọk ñan er ettoon kōn lōñ ilo būrueir, bwe ren kōnanaik ānbwinnier ippān doon. Ro raar karrā ṃool an Anij kōn riab, im kabuñ im jerbal ñan men in kōṃanṃan eḷap jān eo Ri-kōṃanṃan. Armej ro rej kabuñ ñan ekjab. Rej kabuñ ñan aḷ, rej kabuñ ñan allōñ, rej kabuñ ñan iju ko, rej kabuñ ñan dekā ko rej kōṃṃan ḷōmāer. Ijellọkun bwe ren kabuñ ñan Anij eo ear kōṃanṃan men kein, rej kautiej er eḷapḷọk jān Anij. Eo, ekajet enaaj itok. Bar lale ṃōk eoon ṇe, ej ba, im Ri Kōṃanṃan eo eṃōṇōṇō indeeo. Amen. Ej ba, kōn men in, Anij ear leḷọk ñan er kijoñ ettoon, aet bwe kōrā ro raar ukōt piktokier ñan men eo ṇae piktokier. Kwōlo kōrā raṇe rej mour in pālele, kōrā ñan kōrā. Ej kōnono kōn men in. Ukōt piktokier. Bwe āinwōt ñe eṃṃaan im juon kōrā rej pād ippān, ak ilo ṃool, kōrā ñan kōrā. Kiiō, im barāinwōt ṃaan ro rej joḷọk piktokin kōrā, rej urur ilo aer mejkaiie ñan doon. Eṃṃaan raṇe. Ṃaan ippān eṃṃaan, ro rej kōṃṃan men eo ejekkar, im rej bōk ilo er wōṇāān ekkar ñan nana ko aer. Ej kōnono kōn wōṇāān eo remaroñ in bōk kiiō, ekajet eo remaroñ bōk kiiō. Im tokālik, ñe rejjab ukeḷọk, ekwe ewōr juon ekajet ej kab ṃōj aō kōnono ilo Rom, joḷọk bōd. Revelation 21 jebta im 20, ak 8 eoon. Jen bar jepḷaak kiiō ñan Revelation 22 jebta im 15 eoon. 22 jebta im 15 eoon. Ej ba naan kein. Ilikin rej wōr kidu rorror ko, im ro ri ṃadṃōd, im ro ri ḷōñ, im ro ri uror, im ro rej kabuñ ñan ekjab, im ro otemjej rej yokwe im kōṃṃan riab. Ekwe, erraṇe armej ro rej pād ilikin jikin kweilọk eo, meḷeḷein, jikin kweilọk eo ekāāl, Jerusalem eo ekāāl. Im Anij in ej kōnono. Im jej kaṃṃoolol Anij. Jej kaṃṃoolol Anij. Anij ej joḷọk bōd. Ejjeḷọk juon bōd enaaj pād wōt ñe jej ukeḷọk. Im meḷeḷein itok im mour ekkar ñan ta eo Anij ej jiroñ kōj bwe jen kōṃṃane. Ak en ekkar ñan naan ko an Anij. Im jet iien jej jerọwiwi, rej kōnono kiiō ñan ri Kristian ro. Ñe ri Kristian ro rej jerọwiwi āinwōt in, ewōr jeorḷọk bōd, bōtaab ewōr jet men ko renaaj luuji. Jolōt ko aer. Im jej kaṃṃoolol Anij, jet iien ewaḷọk joḷọk bōd ak ewōr tokjān ak leen ta eo rekar kōṃṃane. Im ewaḷọk ilo example eo kōn mour an Devid. Ekar ukeḷọk, kwōnaaj lo naan in ukeḷọk kaṇe an ilo 51 Sam. Ear jerọwiwi rot in. Im Anij ekar joḷọk an bōd. Im ej bar kaalikkar ke, ñe ewōr jerọwiwi rot in āinwōt ri Kristian ro, jen tōmak ke Anij eo ad eḷap an iọkwe kōj. Bōtaab ewōr jet leen ko renaaj waḷọk. Im Devid ear bōk ilo juon wāween eo ejjab pidodo, lukkuun pen. Kwōnaaj riiti bwebwenato in Devid im lo jorrāān ko raar waḷọk ñan e, rekar waḷọk jān family eo an, ro nejin. Juon iaan ḷōṃaro nejin ekar kappukot bwe en ṃan Devid. Im ekar jab pukot bwe en ṃan Devid, ear itok im bōk kapilōk ippān jet iaan ri kapilōk ro an kar jemān. Im ba, ta eo in kōṃṃane? Men eo ear kōṃṃane, ear leḷọk kapilōk ñan e bwe Devid en kōṃṃane, bwe en kōnanaik etan jemān im kọkkure ṃantin mour, ṃanit. Ear ba, kwōn ilọk im babu ippān aolepen concubine ro an jeṃaṃ. Meḷeḷein kar kōrā ro me rekōn karijer ñan Devid. Im Devid ekōn bar, pāleen Devid, kar pāleen Devid. Eo, ejekkar ñan ṃanit. Eo, ewaḷọk jān ḷeo nejin. Ej ba, bwe aolep ri Israel ren meḷeḷe kake. Juon men eo ettoon. Im ekar jab men eo wōt, ak jejeḷā bwe ear lukwarkware jemān bwe en ilọk in ṃane. Ro nejin raar bar ṃan doon. Elōñ men ko raar waḷọk ilo mour eo an Devid. Ekar jab iien eo, tokālik. Ak jej kaṃṃoolol Anij. Ej joḷọk ad jerọwiwi. Ej juon Anij eḷap an jouj, im Baibōḷ in ej jeje bwe en kwaḷọk wōṇāān jerọwiwi, kab wāween rōḷọk jān jerọwiwi. Im ej kwaḷọk ta ko rejerọwiwi, im ej barāinwōt kwaḷọk ñe jej tōmak, im tōmak eo enaaj kwaḷọk ke kwōj iọkwe Anij. Ekwe, kapijuknen eo aṃ enaaj ijjino ilo juon mour in iọkwe. Im ilo iọkwe, ekwe enaaj erreo jikin babu, ekkar ñan 4 eoon. 5 eoon, ej jepḷaak ñan Bok in Hibru. Kōjeañ ṃōk lale ta ṇe ej kōnono kake ilo 5 eoon. Hibru 13 jebta im 5 eoon. Juon ri tōmak enaaj alikkar āinwōt, enaaj waḷọk men ko ke e juon ri tōmak. Kein kajuon, iọkwe jeṃjein, jeṃjatin. Iọkwe armej otemjej. Im kein karuo, ejeḷā karuwainene. Kein kajilu, ekwe, āinwōt jaar loe, ej juon armej eo enaaj erreo kapijuknen eo an. Jinoe ekkar ñan karōk eo an Anij. Kōjeañ wōnlaḷtak wōt. Jej bar lo ilo Hibru, kōjeañ pād ilo 13 jebta im 3 eoon. Lale naan ṇe. Koṃwin keememej ro ri liape, āinwōt eḷaññe liape koṃ ippāer, im ro rej eñtaan, bwe koṃeo, koṃij pād wōt ilo ānbwinnimi. Ta meḷeḷein eoon ṇe? Āinwōt ej ba ijeṇe, koṃwin keememej ro ri liape, ej meḷeḷein ro rej pād ilo būrijin. Relokjak. Unin aer lokjak, jaar kōmeḷeḷe ṃokta kōn aer iọkwe Kraist. Im jab ḷōmṇak bwe mour in Kristin juon mour eo im kaṃṃoolol aelōñ kein ad bwe ewōr juon kien. Elukkuun anemkwōj, anemkwōj, anemkwōj. Ak ilo jimettan in laḷ in rainin, elōñ ro rej pād ilo būrijin. Jen keememej er. Kwōmaroñ jab tōpar er, ak kwōmaroñ in jar kōn er bwe Irooj en jipañ er. Im eo ej waḷọk, iọkwe. Iọkwe ej kōmeḷeḷeik ke ewōr kea kōn ro jet. Im āinwōt eo ej ba, emmakijkij aer likūt ri būrijin rein, ri Kristin rein ilo būrijin kōn aer tōmak Kraist, im ilowaan ri tōmak ro kwaḷọk ñan ro ṃōttaer. Ñe rej ba, ekwe ña juon ri Kristin, ekwe waḷọk jet men ko repen. Ak jej kaṃṃoolol Anij, ilo Kalliṃur Ekāāl, ri tōmak ro rej kōṃṃane juon ministry in loḷọk ri būrijin ilo etan Jisōs. Im jej kaṃṃoolol Anij. Ej juon iaan men ko kuṇaer bwe jen. Ñe kwe juon ri Kristin im kwōj tōmak, enaaj waḷọk ke kwōj kea, im kwōnaaj kea kōn ro rej pād ilo būrijin. Jete tōmak men in? Kōjeañ ṃōk eḷọk ñan bok in Matu im lale ta eo Jisōs ej ba. 25 jebta in bok in Matu. Ij tōmak aolep jeḷā eoon in. Im ñe kwe juon ri tōmak āinwōt ba. 13 jebta ej kwaḷọk ta eo kwōj kōṃṃane āinwōt juon ri tōmak. Ta eo waḷọk ilo mour eo aṃ im kaṃool ke kwe ri tōmak. Ekwe, 25 jebta. 36 ñan 40. Ñe eṃōj ami lo, ikōṇaan bwe jen jiṃor kōnono ippān doon. 36 kab 40. Bōlen eoon kaṇe ruo. Ñe eṃōj ami lo, jen jiṃor kōnono ippān doon. 36 ej ba: Ejjeḷọk aō nuknuk im koṃ ar na balle eō. Iar nañinmej im koṃ ar item lale eō. Iar pād ilo būrijin im koṃ ar itok ñan ippa. 40 eoon: Im Kiiñ eo enaaj uwaak im ba ñan er, eṃool ij ba ñan koṃ, ilo ami kōṃanṃan jabdewōt ñan juon iaan rein jatū rediktata, koṃ ar kōṃṃan ñan eō. Ij tōmak ej pād wōt ilo kōḷmānḷọkjeṇ ko ad, jaar kwaḷọk ej jab etto jān kiiō ke iien eo kwōj bar ḷotak kwōj erom nejin Anij. Im ilo aṃ erom nejin Anij, kwōj jatin Kraist. Im aolep ri Kristin ro rej pād ilo būrijin ak ilo hospital ak ilo jabdewōt jikin, ilo aṃ loḷọk er, āinwōt ñe kwōj kōṃṃane juon jerbal ñan Kraist, im ej kaalikkar ke kwe juon ri tōmak. Jete tōmak men in? Ij tōmak kōjeañ naaj loḷọk būrijin im loḷọk hospital, loḷọk ro rej pād ilo nañinmej. Kōnke kwōj iọkwe Anij, kwōj tōmak, im ewōr iọkwe, im ewōr aṃ kea. Im kaṃṃoolol Anij ilo jota in rainin. Jej kaṃṃoolol kōn ad maroñ katak jān naan kein remaroñ jipañ kōj. Im ej ba, eṃṃan laḷ in ad, ak ilo jibboḷ, im kwōmaroñ jab tōpar armej rein ilo jibboḷ ko ilo laḷ in, ak jen keememej er ilo jar. Jen jar bwe Irooj en jipañ er, kōjeraaṃṃan er. Bwebwenato in juon ri Kristin in China. Juon mijineri ear ilọk ñan China im kwaḷọk ñan ri China, kōmij kanooj in jar kōn koṃ kōn aṃ ḷap eñtaan. Rej waḷọk im kōmij tōmak, tōmak eo an ri Kristin ro ilo Amerika, ri China ro renaaj ebbweer jān aer mour ñan Anij. Kwōjeḷā ta eo ri China ear ba? Ear ba, kōmij jar kōn koṃ, kōn ami lukkuun anemkwōj, im kōn anemkwōj eo ami, tōmak eo aṃ, koṃ naaj meḷọkḷọk Anij kōn aolepān, kōnke koṃ ḷap in anemkwōj kab ḷap jeraaṃṃan. Kaṃṃoolol Anij. Armej eo ej iọkwe Anij, armej eo ej tōmak Anij, jekdọọn eñtaan, jekdọọn ḷap an jeraaṃṃan, eban meḷọkḷọk Anij. Jete tōmak men in? Eban meḷọkḷọk Anij bwe e ri tōmak. Ekwe, men ko jebta in ej kōnono kaki kein. Enaaj wōr kea kōn ro jet. Im jej kaṃṃoolol Anij ilo jotenin rainin, ak rainin. Im jej aikuj in kōjparok mour in Kristian ko ad. Kōjparok bwe jen erreo. Kapijuknen ko ad, kain pija rot jej alwōji ilo movie ko, ilo TV ko, ilo Facebook, ilo YouTube, elōñ pija ko renana. Ej aikuj kōjparok. Ekwe, eḷaññe jej iọkwe Anij im ro jet, ekwe, enaaj alikkar ilo ta eo jej kōṃṃane. Enaaj alikkar. Im ñe jej iọkwe Anij kab ro jet, āinwōt me jej aikuj in iọkwe er. Āinwōt Baibōḷ ej ba, iọkwe Anij kōn aolepān būruōṃ, im kōn aolepān aṃ, im kōn aolepān aṃ kajoor, im kien eo kein karuo, iọkwe ri turuṃ, im āinwōt kwe. Kwōlo ñe epād iọkwe Anij im ro jet, āinwōt ke jej aikuj in kōṃṃane men in, innām enaaj wōr juon ad jeṃdoon ak relationship eo ejejjet im jiṃwe kōn men in jeraaṃṃan ko ad. Men ko jej loi kōn mejed. Kōjeañ bar lale ilo jebta ṇe im kōjeañ maroñ jeṃḷọk ijin bwe kōnke jej kōjparok iien ko ad. Naaj tokālik, kōjeañ naaj lale eoon kein tok laḷ, ak ikōṇaan bwe lale 5, 6. 13 jebta, 5 im 6 eoon. Ijeṇ ej ba, koṃwin jab arōk ṃani, koṃwin jokwane kōn men ko ami, bwe ear ba, ijāmin likūt eok, im ijāmin ilọk jān kwe indeeo. Im, innām, jej maroñ in peran im ba. Jej maroñ in peran im ba, Irooj ej aō ri jipañ, ijāmin mijak ta eo armej renaaj kōṃṃane ñan eō. Eo āinwōt eo ej ba, ñe jej iọkwe Anij kab iọkwe ri turud, iọkwe ro jet. Āinwōt ke eñin tōmak. Tōmak ej ba iọkwe jeṃjein jeṃjatin. Ekwe, enaaj wōr ad juon jeṃdoon, ak juon relationship ejiṃwe im jejjet ippān men ko me jej loi kōn mejed. Āinwōt iien eo ej kwaḷọke. Iien ko repen, emaroñ in waḷọk juon iaan men kein. Bwe kwōn ḷōmṇak kōn kwe make, eḷaññe jab, ekwe ej kab iien eo ṇe in aṃ jerbal ñan ro jet. Jipañ er ilo jabdewōt men. Im ejjab pidodo men in ñe ejako ṃweiuk ko ṃweied bwe jen ṃōṇōṇō, jen jerbal, jen jipañ ro jet. Hibru 10 jebta. Jepḷaak bar likḷọk ñan Hibru 10 jebta. Āinwōt ba ejjab pidodo ñe ejjeḷọk ṃweiuk bwe kwōn ṃōṇōṇō. Ak kwōlo ri Kristian rej aikuj in ṃōṇōṇō. Ṃweiuk ak jab ṃweiuk, jej aikuj in ṃōṇōṇō in kwaḷọk ad jipañ ro jet. Āinwōt ar ba eo ruo men. Kōn an apañ, kōn an pen mour, kōn ḷap eñtaan, ña men ko ṃweiō wōt, ña wōt, ña ijjab, ejjeḷọk aō kea kōn ro jet. Hibru 10 jebta. Eṃōj aṃ loe, ikōṇaan bwe jen kōnono ippān doon ilo eoon kein. 34 eoon. Eṃōj aṃ loe, 34 eoon, 10 jebta, 34 eoon. Jen ṃōk kōnono ippān doon. Ej ba naan kein. Bwe koṃ ar tūriaṃokake ro ri liāpe, meḷeḷein ro ri bwiljin, im ṃōṇōṇō ilo rakimi ṃweiuk ko ṃweiemi. Meḷeḷein an armej itok im kọọti, armej bōki men ko ṃweier im rejako, ak armej rein rekar ṃōṇōṇō, bar juon alen. Eḷọk unin ṃōṇōṇō aer, rej iọkwe armej rein jet, ro jet. Im ṃweiuk ko ṃweier ekar jab pinej mejaer kab kōṇaan eo aer bwe ren erḷọke peier im jipañ ro jet. Āinwōt ba eban pidodo ñe ejako ṃweiuk ko im kwe juon armej eṃōṇōṇō in erḷọke pein ñan ro jet. Kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt im ej ba, kōn ami jeḷā bwe ñan koṃ ilo jikin eṃṃan men ko ami reṃṃanḷọk im renaaj pād wōt. Ilo jikin eṃṃan. Ewōr ke juon jikin eṃṃanḷọk jān lañ? Men kein jej loe an jidik wōt. Jet iien remaroñ kọọti. Jet iien rej kōt im jako. Im jemaroñ ba bwe an lōñ ṃweiuk ejjab eñin im ṃani. Ejjab eñin men eo ej kōṃṃan bwe jen ṃōṇōṇō. Ak Anij eo ej letok ṃōṇōṇō. Im eo ej kabwe ñan kōj aolepen aikuj ko ad. Kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin ilo ad itok im katak jān bok in, juon bok in tōmak ak eoon jebta kein āliktata. Ñe jej pād ioon laḷ eo ej wanlaḷḷọk ilo men in jeraaṃṃan, ewōr problem. Im mekarta, rainin men kein rej waḷọk, ak ri Kristian ro rej jokwane ilo an ejjeḷọk jabdewōt ippāer. Ejjeḷọk jabdewōt. Im wūn eo, kōnke rejeḷā kōn juon jikin eo eṃṃanḷọk jān ijin jej mour ie. Kōjeañ bar jepḷaak kiiō im lale eoon kaṇe ilo Hibru 13 jebta, 6 eoon, ej kab ṃōj ad kōnono 6 eoon, 5. 5 eoon. Koṃwin jab arōk taḷa. Koṃwin jokwane kōn men ko ami, bwe ear ba, ijāmin likūt eok, im ijāmin eḷḷọk jān eok. Juon ṇe bar eoon eṃṃan. Arōk taḷa. Jab arōk taḷa. Im naan in, arōk taḷa, meḷeḷein, meḷeḷe me ke ear lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ. Arōk, ej meḷeḷein, yokwe ṃani. Bōtaab, jemaroñ bar kōjerbale ñan yokwe ṃani kab men ko ijellọkin ṃani. Aolep men ko jej loe kōn mejed. Arōk taḷa. Im naan ṇe arōk taḷa, eñṇe, jemaroñ apply-ki ñan yokwe, ñan elōñḷọk men ko jān ṃani. Ejjab ṃani wōt, aolep men in jeraaṃṃan ko. Im rej jet men ko me reḷḷap im jet, rej ḷōmṇak bwe eñin lukkuun men eo rej aikuji. Ejjab nana ṃani im jeraaṃṃan, ak en Anij ṃoktata. Kōjeañ ṃōk lale men in naan ṇe arōk. Yokwe ṃani. Ewōr juon bwebwenato in juon eṃṃaan. Etan ḷe juon millionaire, Bernard Baruch, im rekar kajjitōk ippān. Juon armej ekar kajjitōkin, im ba, ewi dettan ṃani eo juon ri ṃweiie ej aikuji bwe en ju būruon? Kwōjeḷā uwaak eo an armej in? Eḷak uwaak, eba, bar 1 million ḷapḷọk. Ej meḷeḷein bwe ejjab jokwane. Im men in ej kaalikkar ke ṃweiuk, ṃani, eban kaju būruōn. Naan ṇe an ri jeje in ej ba, koṃwin jab arōk ṃani, jab yokwe taḷa. Im ej wōnṃaanḷọk, koṃwin jokwane kōn men ko ami. Jab kajjioñ inepata kōn jabdewōt, jokwane. Bwe ear ba, ijāmin likūt eok im ijāmin eḷḷọk jān eok. Anij ejeḷā aikuj ko ad. Im jen jab inepata. Ñe men eo ewōr ippād, jen ju būruod kake. Jen jab kajjioñ bwe jen āinwōt ro elōñḷọk ṃweiuk ippāer. Kaṃṃoolol Anij. Jān ad katak Baibōḷ in jej lo ke Anij ekar letok maroñ ñan jet bwe ren jeḷā kōṃṃan ṃani. Kwōjeḷā unin? Ren kōjeraaṃṃan jerbal eo an Anij. Im jej kaṃṃoolol Anij. Jerbal eo an Anij ej jeraaṃṃan kōn elōñ ri Kristian ro rej yokwe Anij im leḷọk ñan jerbal eo. Jej kaṃṃoolol Anij kōn an jipañ kōj im yokwe kōj. Im inaaj bar ba, ju būro ak ju būruod ejjab kōn an lōñ ṃani. Ejjab kōn an lōñ ṃweiuk kab men ko jet. Kōnke men kein, āinwōt iar bar ba, reban kaju būruōṃ ñan jidik. Uwaak an ḷein, ri millionaire, ear ba, bar 1 million tok. Ij bar aikuj more, ḷapḷọk. Im eñin kōṇaan eo an armej ro rejjab tōmak ilo Anij. Rekōṇaan bwe en wōr, kōṇaan lōñḷọk, lōñḷọk, lōñḷọk. A jubūruon. Ij jab ba bwe kōnke jen ba jubūruon, jen jab jerbal im pukot men in jeraaṃṃan. Jerbal ke ej ṃōttan mour. Bwe Anij ekar kalliṃur Adam. Jān turin mejaṃ kwōnaaj ṃōñā ekkan. Eṃōj, jen jab ba, ekwe, rikaki eṇ ej ba jen jubūruōd, jen kate kōj pukot wāween ad mour. Im joñan eo epād ippād, jen jubūruōd kake. Bwe kōnke Anij ejeḷā aikuj ko ad. Im ej juon ri kōjparok. Im jej kaṃṃoolol Anij āinwōt ear ba, lōñ ṃweiuk im lōñ ṃani eban jubūruon armej. Eban kajubūruon. Bwe en jubūruon juon armej, ej itok wōt jān an jeḷā Anij. Jeḷā mour ippān Anij, iọkwe Anij im jerbal ñan e. Im kaṃṃoolol Anij. Ñe Anij epād ippaṃ, ak epād ippād, eñin men in aikuj eo eḷap tata. Ej meḷeḷein bwe epād ippaṃ aolep men in aikuj ko kwōj aikuji, ñe Anij ej pād ippaṃ. Im kaṃṃoolol Anij. Epād men otemjej. Āinwōt ear ba, ṃweiuk ko ilo mour in rej kọọti, renaaj kōt, ak Anij eban joḷọk kōj. Matu 28 jebta, kōjeañ naaj ṃōkaj im jeṃḷọk. 28 jebta in bok in Matu, 20 eoon, ij tōmak aolepem kile eoon in. Ej ṃōttan naan in jiroñ eo eḷap an Jisōs, ṃokta jān an ilọk jān ro rūkaḷoran. Ilo 28 jebta im 20 eoon, ilo bok in Matu. Jen kōnono ippān doon, 28:20, ej ba naan kein. Im katakin er bwe ren pokake naan otemjej jiroñ koṃ, im lo, ij pād ippemi iien otemjej ñan jeṃḷọkin laḷ. Im katakin er bwe ren pokake naan otemjej ij jiroñ koṃ, im lo, ij pād ippemi iien otemjej ñan jeṃḷọkin laḷ. O, kalliṃur eo in. Anij ej pād ippād. Ñe ej pād ippād, ejeḷā kōn aikuj ko ad. Kein kaṃool eo kōn tōmak ilo Hibru 16 jebta im 6 eoon, ej itok jān Sam ṇe. Ri jeje Sam ear je im kōnono kake wōt ṃokta. 118 Sam. Jeañ ṃōk lale ippān doon, 118 Sam im 6 eoon. 118, 6 eoon. Ej kōnono āinwōt in. Jeova ej ba ñan eō, i jāmin mijak, ta eo armej remaroñ kōṃṃane ñan eō? Anij in ej ba, iban mijak kōn jabdewōt men eo ej waḷọk ṇae mour eo aō. Kọọte men ko ṃweiō, ṃan eō, iban mijak. Bwe kōnke Anij ej ba, Jeova ear ba ñan eō, i jāmin mijak, ta eo armej remaroñ kōṃṃane ñan eō? Im Sam in ej kōn Messaia eo ekar kajejjet, ak jen ba, Messaia eo me ear kajejjet kūtien kalliṃur in. Jeḷā kajjien Jisōs, ekwe, Anij ej pād ippād ilo ad itok im ukeḷọk. Anij ej pād ippād. Ekar jejjet kūtien ilo iien eo ke Jisōs ear itok ñan laḷ in. Im kōnke Jisōs ear kajejjet kūtien, jemaroñ claim e bwe kalliṃur in ñan kōj. Im ñe epād ippād, ekwe ejjeḷọk unin mijak. Kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Unleplep, ak ijo aenōṃṃan ej itok jāne, aenōṃṃan an ro ri-riit in kōn aer jeḷā ke rej pād ilo kōjparok eo an Anij. Kaṃṃoolol Anij. Im rej jab mijak. Rej jab mijak. Ñe rej pād im kōṃṃan ankilaan Anij. O, armej remaroñ bōk men ko ṃweied, ak Anij enaaj iioon kōj kōn men in aikuj ko ad. Sam 56. Sam 56 ej, juon kōrā ear kwaḷọk ñan juon iaan ri kwaḷọk ro rebuñbuñ. Ear ba, ke ekar iioon ri kwaḷọk in ear ba, ewōr juon kalliṃur eo me mejḷọk eō im ij atartar ioon. Ñe ij ṃōjṇọ, ekwe ña ij jutak ioon kalliṃur in. Jen ṃōk lale ta ṇe ej ba ijeṇe ilo 56 Sam im 3 eoon. Kōrā in ear iioon ri kwaḷọk in im ej kwaḷọk ke ej eoon eo ej kakajoor e. 3 eoon ej ba naan kein. Iien ko ñe ij lōḷñọñ, inaaj lōke eok. Iien ko ñe ij lōḷñọñ, inaaj lōke eok. Kwōjeḷā ta ri kwaḷọk in ear ba, eba, eṃṃan eoon ṇe im emaroñ jipañ eok. Ak ewōr juon kalliṃur eo an Anij im eḷapḷọk an eṃṃan im ña ij eñin, naan in jiroñ kalliṃur eo jān Anij im ij jutak ioon. Aiseia 12 jebta, 2 eoon. Ñe eṃōj ami loe, ikōṇaan bwe jen kōnono ippān doon 2 eoon, ej ba naan kein jouj im roñjake. Koṃwin jutak, joḷọk bōd. 2 eoon, lo, Anij ej aō men in lọmọọr, inaaj lōke e, ijāmin mijak, bwe Jeova aō Jeova ej aō kajoor im aō al, im e eo aō men in lọmọọr. Ejjeḷan eṃṃan in. Kōrā ṇe ej ba, ñe ij lōḷñọñ, ekwe kiiō inaaj lōke Jeova. Ak eoon in ej ba, lo Jeova aō lọmọọr, im inaaj lōke e. Jekdọọn ñāāt. Ej ba, im ijāmin mijak. Kōnke ij lōke e, bwe aet, bwe Jeova aō Jeova ej aō kajoor, im aō al. Meḷeḷein ṃōṇōṇō lañlōñ. Eḷaññe juon armej ej ṃōṇōṇō ej al, im al ej bōktok ṃōṇōṇō, nōbar, im ej ba, im ej aō men in lọmọọr. Eo ej lọmọọr eō. Kaṃṃoolol Anij, ejjab meḷeḷein bwe eoon kein juon iaer eṃṃanḷọk jān eo juon. Ak meḷeḷein, aolepen kalliṃur kein reṃṃan im kajjojo iaer, ewōr meḷeḷeier kab jemaroñ, ewōr aer application men eo kwōmaroñ apply e ñan mour eo aṃ. Im kaṃṃoolol, ak men eo eḷaptata tokjān, im inaaj kōjeṃḷọk aō kōnono ilo jọteen in rainin kōn point in. Men eo eḷaptata tokjān, ñe jejeḷā ke Jisōs ej ad Irooj im ri jipañ. Kaṃṃoolol Anij. Im kōn men in, inaaj likūt aolepen tōmak eo ippān. Im ñe ij tōmake, aolepen men kein jaar kōnono kaki, renaaj make kaalikkar ke kwe juon ri tōmak. Bwe ewōr iọkwe, ewōr karuwainene, ewōr kea, ewōr aolepen men kein me ej kab ṃōj ad kōnono kaki. Ewōr ju būruon, e ju būruon. Ekwe, ej kakōḷḷan juon ri tōmak. Im ij kaṃṃoolol Anij. Ṃweiuk ko ad, bar juon alen, me ej ilo iien mejān. Ekwe, renaaj jako juon iien. Ak juon ri tōmak, ekwe, e ju būruon, im ilo armej rot in, ewōr aer priority ak jet men ko me relukkuun aorōk ippāer. Im renaaj pād ke ṃoktata ilo mour. Im kwōjeḷā, ṃweiuk ko jej loi reban, im ṃani ko, reban men ko renaaj pād ṃoktata ilo laajrak eo an ak ilo jibadbad im kōttōpar eo an. Enaaj ṃoktata Anij. Eoon eo āliktata im ejeṃḷọk aō kōnono, eṃṃan Jisōs ear ba naan kein. Pukot ṃokta aelōñ in Anij, im kwōjarjar eo an, im enaaj kooḷḷọk men kein otemjej ñan koṃ. Kaṃṃoolol Anij ilo. Im juon armej eo ej tōmak, men eo enaaj pukote ṃoktata, āinwōt Jisōs ej ba. Ri aelōñ ko, meḷeḷein, ej ri peikan ro, armej ro rej jaje Anij. Rej kappukot men kein. Basic need ko me rej ñan juon armej. Kijen im limen im. Ñe kwōnaaj bwebwenaaj naan ṇe Jisōs ej kōnono kake, ej ba, rej ilọk im kalimjek men in mour ko rej jab. Ej ba, jab inepata. Im jab āinwōt ri aelōñ ro rej kappukot men kein. Ej ba, pukot ṃokta aelōñ in Anij, im enaaj kooḷḷọk men kein otemjej ñan koṃ. Bwe kōnke ewōr an kea. Ej iọkwe eok. Im ej aṃ ri jipañ, kab ej aṃ ri lọmọọr. Im kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Letok juon al im jenaaj al ippān doon.